O Iosif kerdel prinđando pe phralenge. O Iosif ni maj daštisajlos te maj nkjarel ando peste, angla sa pe služitorea dinea muj: Den ko se avri. Haj ni maj ačhilos konik le Iosivosa, kana kerdea pes prinđando pe phralenge. Înčeposajlos ando rojimos kadea da zurales, ka ašunde les al Eđiptea. Haj ašundeas i o kher le faraonosko anda sos te kerdilos. O Iosif phendeas pe phralenge: Me sem o Iosif. Maj trail moro dad? Dar leske phral ni daštisajle te den les anglal, ka ačhile bareski anda leske kauza. O Iosif phendeas pe phralenge: Pašon paša mande. Haj on pašiles. Ov phendeas: Me sem tumaro phral, o Iosif, sai les bikinden les te lengerdo ando Eđipto. Akanak, te na avel tumenge holi haj te holion ka bikinden man, ka kaš te hastraven tumari viaca dinea ma o Del drom angla tumende. Dikh, si 2 brš da kana si bokh ando them. Anka 5 brš naj te avel aratura haj naj te kidel pes giv. O Del dinea ma drom angla tumende, te kerel te maj ačhon pe phuv, haj te train anda k baro hastarajmos. Kade ka na tume dinen ma drom kate, haj o Del. Ov kerdea ma sar ak dad le faraonoske, raj pa sea lesko kher, haj maj baro pa saoro them le Eđiptosko. Džan sigo ka moro dad haj phenen leske: Kadea phenen ko čhavo Iosif: O Del čutea ma raj pa sea Eđipto, haj mande kabor daštis da sigo. Si te bešes ando cinuto Gošen, haj si te aven paša mande, tu, ke čhave, haj el čhave ke čhavenge, ke brakja, ke buznja, haj ke guruva, haj sea so si kiro. Ote si te dav tu te has, pentru ke si te maj avel ănka 5 brš bokhake, kaš te na čoraon tu, ki familija, haj sea so si kire. Dikhen tumare jakhenca, haj i moro phral o Benjamin te dikhel pe jakhenca, ka me, o Iosif, dav tumenge duma. Phenen mare dadeske kabor de mišto sem dikhlo ando Eđipto, haj sea so dikhlen. Anen les kate kabor daštin da sigo. Ov huklos ke kor pe phraleski le Benjaminoski, haj rujas. O Benjamin rujas i ov pe leski kor. Čumideas saore phralen pire rojindos. Pala kodoja, leske phral bešle da vorba les. Al čhave le Jakovoske risajle ka po dad. Kana šundilos e veste ando kher le faraonosko, ka aviles al phral le Iosivoske, e bukhi kadaja plačujas le faraonos haj leske manušen. O faraono phendeas le Iosivoske: Phen ke phralenge, kada te keren: Čhun pe tumare animale, haj telaren ando them le Kananosko. Anen tumare dades haj tumare familiji mande. Me si te dav tumen o maj lačho than ando them le Eđiptosko, haj si te han o lačhimos le themesko. Phen lenge i kadaja, kada te keren: Len tumenge andoa them le Eđiptosko urdona, anda tumare čhave haj anda tumare romnja. Anen kadea i tumare dades, haj aven. Te na fal tumen nasul anda soste si te mukhen, ka sea so si maj lačho ando them le Eđiptosko si te avel tumaro. Al čhave le Izraeloske kerdes kadea. O Iosif dinea len urdona, sar phendeas o faraon. Dinea len i hamos andoa drom. Dinea len saorën po k rëndo coalengo, dar le Benjaminos dinea les 300 sikle ruposke haj pandž rëndur coalenge. Pe dadeske dineas drom 10 hăra pherde sosa si maj lačho ando Eđipto, haj 10 hărnea pherde givesa, marnesa haj hamasa, kaš te avel leske dades po drom. Pala kodoja dineas o drom pe phralenge. Kana telardes, phendea lenge: Te na han tume po drom. On nklistes ando Eđipto, haj arezles ando them le Kanaanosko, kă lengo dad o Jakov. Phende leske: O Iosif si džuvindo, haj kjar si baro pa saoro them le Eđiptosko. Dar o ilo le Jakovosko kovlilos, ka ni pakjala so phenen. Dar kana phende leske sea so phendeasas lenge o Iosif, haj dikhles el urdona save dineasas le drom o Iosif kaš te anen les, o duho lenge dadesko, o Jakov, strmosajlo. Haj o Izrael phendeas: Aresel. Moro čhavo o Iosif maj trail. Džav te dikhav les, anglal dži kaj te merav.